Chiyo, nanan tawakayaw k edificio xa tlanka nak Filadelfia. Archive 1800 wanikan, ya akgtum tlanka edificio ino nak ima, nak Filadelfia, pero xanpi kit klakgapekuan nak laktlanka chikis, atani a limaxkan tuwan tu mas limaxkan ix, pues nikxikit ktawaka. Uy, tlawakg lhuwa metro, como 60 pisos. A ver, malhtasiya. Yachu kistipun. Yachu, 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 xa tlanka chiki. Alakamnencha, a ver, malhtasiya gente liyakgocha. Yach xlitlanka ima chiki. Xanpi lu kimakgatlay altura. Xanpi kpekuanit kit. Ay, Dios mío, me mareé. Me espantó la subida. Nawayaw nak Panda Express. Nani wayankgoy lakgkgolon. Bueno, natalan, wayman cho kintalakapaxialhnankan chiyo, tanokglhpaliyaw, kama ankit.